E starešinen maškar tumende soj tane, vikinava len me, koj sium me da korkori starešina, em svedoko baši e Hristoskoro cidiba, em učesniko ki slava koja ka otkrinel pe. Grižinen tumen šukar baši e Devleskoro stado, kova i tano maškar tumende. Em pazinen le, na silaja nego voljaja, sar so o Devel mangela. Na tari želba baši tumaro korist, hovajbaja te zaradinen, nego sa srceja te keren odova. Em na sar te gospodarinen upro kolende, kola i tumenge doverime, nego oven primer e stadoske. Em koga ka pojavinel pe o najbaro pastiri, ka priminen i kruna e slavakiri koja na šukjola. Agjaar hem tumen o poterne, pokorinen tumen e starešinenge, a sarine jekh jekheske oven ponizna em šukaripaja. Soske o Devel i talo protiv bašo kola so kerena pe ko baro, a bašo ponizna dela blagodat. Em agjaar ponizinen tumen telo e Devleskoro silno vas, za da te vazdel tumen ko pravo vreme. Em sekoja tumari griža, frden la ki leste, soske ov grižinela pe baši tumenge. Oven trezvena em pažljiva. Tumaro protivniko o beng obikolinela sar lavi so vikinela, rodela nekas te gltinel. Oven protiv leste, cvrsta ki vera, džanipaja deka tumare phralja da ko sveto nakhena isto cidibaja. A o Devel e sekole blagodateskoro, koj vikingja tumen ko Hristos o Isus, baši pli večno slava. Palo tumaro kratko cidiba, korkori ka usovršinel tumen, zorale ka kerel tumen, ka del tumen sila, em ka kerel tumen cvrsto temelime. Oleske slava hem vlast ko vekja e vekongoro. Amin. Preku e Silvanea, o verno phral savo so računinava le, pišingjum tumenge akava nakratko, za da te opomeninav tumen, em te svedočinav deka akava i tano čačikane Devleskiri blagodat, ko late tergjon. Pozdravinela tumen i crkva, i izbirimi tumencar, ko Vavilon hem mo čhavo o Marko. Pozdravinen tumen jekh jekhea čumibaja taro mangipa. Mir sarinenge tumenge kola so sien ko Hristos. Amin.